Hi Sikpui Ruoi kil ding mipuiin bu sem mek a, hi line a sei rap tlak e, intikam ei chang ding hriet phak ta nawh. E khai, ei intlar sawt ding a nih hi. Intam khawp el a. Hi Guwahati nuhmei tlangval hmelṭha an ni. Bai ro, bai ro. 2025, 2025 Sikpui Ruoi, Guwahati Hmar Welfare Society-in hung inbuotsai. Hi Sikpui Ruoi, ruoi ṭhe mek ding a nih a. Hmelṭhahai hung inlang ro, inlang ro. Hmelṭhahai hung en ro, hung en ro. E, hung en ro. In video viral ding a nih. Hmelṭhahai, hmelṭhahai, hung en ro ding hin. Ei dam tawl an naw, hmelṭhahai? Hung en ro, hung en ro. In video ka suk viral ding a na. Hi tieng khawm hmelhriet hlak vawng an nih. Hmelhriet ngai naw reng reng ka hmu nawh. Chun lungli naw hei hmel put hrim hrim awm tu khawm an um nawh. Vawisun hin. An naw a, farnu. Lungli nawna hmel put ka hmu nawh. Ṭha, vawisun hi hlim tlang seng a hoi. Hi tieng khawm hin hmelṭhahai vawng an nih tieng hin. Hmelṭhahai hung en ro. Zil in dai bi naw ro. Hi tieng hotunu Pi Ropekin ei ṭha naw? Pi Rut ei ṭha maw? Ana in nal thei de vawisun chu. E, Guwahati nupui felhai, nupui nalhai ni hi vai hi. Guwahati nupui te bawk nalhai ni a. Hi tieng khawm min hak. E he khai. Hmel a ṭha thei. Sikpui Ruoi kil ding bu sem mek. Hi vawksa ni a. Chun hi lai hin ngasa, arsa. Ye kya hai? Hi vawisun hme khawm dang dang e. Hlasak thiem pa, bei chau ro le. I lo hit thaw ni aw, ka lo lam nasa naw, hlasak lai khan. Artist an lar tak tak ta ma hi. A hit a nih. Far bat ro, far bat ro. Ei chang bat dal de nih. Ehe. Lam thiem nu hi vai, lam thiem nu um a ni ti. Wow, wow, wow. An nal hi lam thiem nu khawm lai na um a nih. In nal e, in nal e. Mani video en phat a kutin tung naw naw kha chu ka hung bei ding che an ta tu a tum chu. Mihring khawm vawisun chu an tam khawp el a. Hi mihring hi tam khawp el a nih. Video en phat phat a kutin tung naw naw chu ka hung hit ding che an ei group a la khi le. Sikpui Ruoi an hoi nuk nuk khawp el. Kum khata voi thum vel hmang inla chu ṭha ding a na hi ko hi. Pai ni. An tam a nih, tam tak an nih. My partner, i dam maw? Ana in hmu naw bal vawisun thla khawm ei lak hman ta naw an te. Ana a dam an naw. Ana vawisun in nal de kha, a hnunga mi nuom an nal tawp a nih e, besi. In nal lawm lawm de naw. Wow, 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 my partner, ana in hmu tak lawm lawm. Khawsawt um in an naw mi. Ana kha, tiam in chang in ngir sawt ta lo an thung ro. Kan sawl an ta. In ngir sawt ta lo ni saw lai tu lo an thung a dam ro. Tiam chang hlak in tim. Lungli nawna hmel put hrim hrim an um naw vawisun chu hi, hlim tlang a nih. Oh, Pi Lalduomin le Pi Lalnghatkim hi ka sung bek bek hai ni khawm ei lo kin chibai tiu hei. Oh, hotuhai. Lawm in um khawm lang ni thang lo hin chu, ser bui thur thei naw ni hi, khawtlang a hin chu. Lawm in um khawm dam vawng vawng ro le. Malsawmna kan khum cheu. Vawisun Sikpui Ruoi hi chu mi za tam tak an um a, hi hmun khat chauha serving um lei hin harsat ngai tu ka nih. Hi an dik rak naw ni maw hi chu ram maw. A hnung ta ni chu a rap a ni sa da da ka den sa ta u. Ai lo a rap ta ka ni hi. Vawisun tu a chang naw hai saw saw rap ta ka ni. Lungsi ta um khawm nu le nau. Da ka tam nin thar tawl an ta ti hai saw. Thum vel ni skin na sani na mo e. Sa po hen tram. Ei mai no. Mun ni mun thum vel in si min la chu, ei del dina mo ram. Tik char ni chu. Ni mo de mo ni. Mi za tam tak.